Minitigokag, nenawadj Granpar Sibi, tajikebanig awiagog. Ka ginoagin kitci migiwaman iji dajikewagoban ako. Midac pejig ini migiwaman motci bejigoban ikwe, Ngweji ijinikazoban. Mojag ako modjigendamoban, acitc koyek animweban a Ngweji. E tasogijebawagag, apitc pabamisewadj memegog, acitc madji nodagoziwadj binecijag, kakina awiag obojokawabanin pidigamig omigiwamikag. Minawadj migwetc ikido kakina gegoni eni wabadag. Nitam kizison migwetc odinan. Minawadj wakwin, kicpin sa nagoziwadj igi mojag ka babamaciwadj. Tasin igodj omojaginabanin asinin, midac migwetc odinan, mocomag e gagantawewadj inakidomadjin. Pekadj e nanajinadjin. Kakina owiaw minodee, acitc migwetciwendam. Anic ka widji dajikemadjin kawin obabiziskenimigosin, kawin omikwenimigosin. Kabe ozam tinatawag e kaganondiwadj. Ka nodig acitc animocag kawin wawadj onakwewajigosin migwetc kidji igodjin. E kitci gackendag, nigodin e kijebawagag, Ngweji ka iji ijadj wineta tcigagam nibikag. Kegon wi todan kidji adjiseg. Kawin pekic ogikendasin ge dodag. Megwadj e tanabidj wagidasinikag, kitci mawi, acitc nibikag eji bagigagiwanig e mawidj. Kayezigodj wedji nodag ikwewan e made animwendjin. Kitci bekadj nodagozi otawagakag. Mi egodjin: "Anedian, nidabinodjijim?" Kitci gockotam Ngweji. Ogagwedjiman: "Awenen gin?" "Nin nibi. Kin dac awenen gin?" "Nin Ngweji, ka motci bejigodj ikwe nimigiwamikag." "Wegonen wedji mawian, Ngweji?" "Kabe gijwadinaniwan, acitc kaganondinaniwan nimigiwamikag. Midac nigitci gackendan," nakwewajitwa Ngweji. "Newad kiga gacki widjiin, nidabinodjijim. Kiwen kimigiwamikag, acitc pidon kidjodjom odojijickiwinagan, acitc kidadam obikwakoman. Kegon kiga dodananan kidji adjiseg kegon." Ngweji kipato mikanajicini pinic omigiwamini. Ka iji odapinag onaganini pecodj ickodekag ako ga iji atodj odjodjoman, acitc odadaman obikwakoman pecodj ickwademikag. Midac ka iji goki ijadj tcigagam nibikag. Kitci gockwabamo Ngweji e taji biogodjin kitci mane namewan nibikag. Wedji animwedj nibi: "Manibidon ka iji ginikozidj asini pikwakokag. Midac onaganikag iji aton." Teciwag Ngweji eji gackitodj wewibitwa ka inanonaganiwidj. Minawadj ka made animwedj ikido: "Nogom dac kiga minak kigozag ii onagan. Anamidim, ka iji wekwagamag kitci zibikag, oga inabodonawa ke iji daji ategin. Midac nin, nibi, niga ganawendanan kakina eji madjisegin, acitc eji ga nisidotadinaniwag kimigiwamikag." Misa Ngweji ka iji minadjin namewan ini onaganini, e gi madjiabogodamowadj kitci anamidim. Minawadj wiabanig ka gockozidj, Ngweji obojokawan odjodjoman, e bi bapigwenindjin kewin, acitc e bojokagodjin. Mi acitc bebejig awian ka dodawadjin. Kakina odanamikagon meckodj. Minawadj dac agwadji ki sagaam e nda widji odaminomadjin animocan ka iji nodinig. Nanigodin nogom apitc kiabadj kimikananan e sigwag, apitc ickwa bakwadigin tcigagam sibin, e pabiwategin pasinaganan, acitc ka ginikodegin acinicecan, nibi ka manidowidj e gi poni ganawendagin. Newad sa ini Ngweji ka migiwegobanen kidji ganawendjigadenigin.